އެކުއްޖާ ދުނިޔެއަށް އުފަންވެއްޖެ، ފިޠުރަތުގެ ސާފުކަންމަތީގައި، ކުށެއް ބުށެއްނެތި މައުސޫމް ހާލުގައި. އެ ރުއިމުގެ ސާފުކަމާ ސާދާކަން މަންމަޔާއި ބައްޕަޔަށް ވެސް ފަހުމްވެއްޖެ. އަލަތު ދަރިފުޅުގެ ލޯބީގެ ޖަޒުބާތުގާ ތިބި މަންމަޔާއި ބައްޕަ އަވަސް އަވަހަށް ދަރިފުޅު އުރާލިއޭ. ދެބުމަ ދޭތެރެއަށް ބޮސްދިނޭ. އައްލާހަށް ޝުކުރުވެރިވިއޭ. ދުނިޔެއަށްލީ ފުރަތަމަ ނޭވާޔާއެކު އެ ދަރިފުޅު ބާރަށް ރޮއިގަތީ ކީއްވެ ހެއްޔޭ؟ ގޯސްތާކަށް ނޭވާލެވުނުކަމުގެ އިޙްސާސް އެ މައުސޫމް ފުރާނައަށް ލިބުނީ ހެއްޔޭ؟ ނޫނީ މި ކެހިވެރިކަމުގެ ދުނިޔެއިން ހުސްއަތާ އެނބުރި ދާން ޖެހިދާނެ ކަމުގެ ބިރު ހީވީ ހެއްޔޭ؟ އާނއެކޭ. މިއީ ދެމަގު އޮތް ހަޔާތެކޭ. ނިމިދާނީ ކޮން މަގެއްގާކަން ޔަޤީންވާނީ ފަހެ ކާކަށް ހެއްޔޭ؟ ފިޠުރަތުގެ ސާފުކަންމަތީ މި ދުނިޔެއަށް އުފަންވި ކުއްޖާ އެހާ ބާރަށް ރޮއިގަތީ އެހެންވެ ކަމަށް ވެދާނެ. ކުރިންވެސް ހީކުރި ގޮތަށް ކުއްޖާއަށް ލޯބި ލިބުނެ. ލޯބި ލިބި އިތުރުވެ އިސްރާފުވާ ވަރަށޭ. އެ ލޯބީގާ ދަރިފުޅު މިހާރު އެ ހުރީ އެކަނި މަގުމަތީގައޭ. މަންމަޔާއި ބައްޕަގެ ލޯބި ލިބިގެންނޭ. ލޯބި ލިބުނު ލިބުނުހެން އެ ދަރި މަގުމަތީގާ އުޅުންވީ އިތުރޭ. ދާދި އަވަހަށް އޭނާގެ ގުރޫޕް ބޮޑުކޮށްލިއޭ. މަގުމަތީ ރަޙްމަތްތެރިން އިތުރުކޮށްލިއޭ. ވަށައިގެން ތިބި އަވަށްޓެރިންގެ ކުދިންވެސް މިހާރު އަބަދު ވަގުތު ހޭދަކުރަނީ އެކުގައޭ. މަންމަޔާއި ބައްޕަގެ މާބޮޑު ކަންބޮޑުވުމެއް ނެތޭ. ގިނަ މަގުގަ ހިނގީމާ ގިނަ ވެޔޮ އޮޅޭނެ ކަމާމެދު ވިސްނާ ނުލެވި އުޅެނިކޮށް، އެކުދިން ކުދިކުދި ކުށްތައް ކުރަން ފަށާފިއޭ. ގޮނޑުދޮށްތަކުގަ ކޭމްޕު ޖަހާފިއޭ. ހޭޅިފަށުގަ ހޭދަކުރާ ވަގުތުތައް ގިނަވެއްޖެ. ޕަބްޖީ މާލަންތަކުގަ ގޮވާ އައުގުރާނަ ނަށަން ފަށާފިއޭ. ނިދާލަން ނޫނީ ގެދޮރަށް ވަންނަ ހިތް އަމުދުން ނުވެސް ވަނީއޭ. އެ ބިޒީ ދިރިއުޅުމާ ހެދި ހޯމްވޯކެއް ހަދާކަށް އަވައްޖެއް ނުވޭ. ކިޔަވާނެ ވަގުތެއް ނެތޭ. އަމުދުން ކިޔަވާ ހިތް ނުވެސް ވަނީއޭ. މަދުރަސާއަށް ދިޔުމަކީ ސަހަރޯވެރިވާ ވަރުގެ ކަމަކަށް ވެއްޖެ. އެންމެ ގާތުން ބަންދު ދުވަހެއް އަންނަނީ ކޮން އިރަކުންތޯ ތިބެނީ ބަލަބަލައޭ. ކްލާސްރޫމް ހާދަހާވާ ފޫއްސޭ. އެކުއްޖަކާ އެކުއްޖެކޭ. އެކަމަކުވެސް އެއްޗެއް ބުނާނެ މީހަކު ނެތޭ. ހޯހޯއޭވެސް ބުނާ ނުލާތާ ބޮޑު ވަރިހަމައިގާ ތިބި އެތައް ބަޔަކު އެކުދިން ހުރަސްކޮށް އެކޮޅު މިކޮޅަށް ދާތަން ފެނޭ. ވާނީވެސް އެހެންތާއޭ. ތިމާގެ ދަރިއެއް ނޫނޭ. މަގޭ ޒިންމާއެއް ނެތޭ. ފަރުދީ ޒިންމާގެ ވާހަކަ ނުދައްކާށޭ. އެކަން ހަނދާން ހުރި މީހަކުވެސް ނެތޭ. އެންމެން ބިޒީއޭ. އަވަދިނެތި މަސައްކަތުގައޭ. އެމީހަކާ އެމީހެކޭ. ކުދިވެރިން މިނިވަންކަމާއެކު ވަގުތުތައް ހޭދަކުރާއިރު އެކަމާ ވިސްނާލާން ހިމޭންކަމުގެ ސިކުންތެއްވެސް ނުލިބޭ ކަހަލައޭ. މާދަމާ އެކުދިން ވާނީ ކޮންފަދަ ބަޔަކަށް ކަމާމެދު ވިސްނާލާންވެސް ފަރުވާކުޑަ ކުރެވިއްޖެ. އެންމެން ޣާފިލުކަންމަތީގާ ތިއްބާ އެކުދިން ވާނެ ބަޔަކަށްވެ ނިމިއްޖެ. މަދަރުސާއަށް ދިޔުން ހުއްޓާލާފިއޭ. އެހާ ޅައުމުރުގާ ކުރެވޭނެ މަސައްކަތެއްވެސް ނެތޭ. ވަޒީފާއެއް ދޭނެ މީހަކުވެސް ނުވިއޭ. ރަށުތެރެއަށް ގިނަވެއްޖެ. މަސައްކަތްތައްވެސް ނުދަންނާތީ، ކުރާނެ ކަމެއް ނެތި ވަގުތުތައް ގިނަވެ ބޭކާރުވަނީއޭ. ދުވަސްތައް ވޭތުވަމުންދޭ. އަހިވަކާ ޖެހި އަހިވަށް ފާވަމުންދޭ. ފާވަމުންދާ ވަރަކަށް ދުވާ ވަސްވެސް އެހާ ގަދައޭ. އެކަމަކު ބެދިފާ ހުރި ނޭފަތްތަކަށް އެ ވަހެއް އިހްސާސެއް ނުކުރެވޭ. ކުއްލިއަކަށް މީސްތަކުން ސިހިއްޖެ. ވީގޮތެއް ނޭނގުނޭ. މާރާމާރީ އިތުރުވެއްޖެ. ވައްކަމާއި ފޭރުން އިތުރުވެއްޖެ. އަމަން އަމާންކަން ގެއްލިއްޖެ. ނާމާންކަން ވެރިވެއްޖެ. ވީގޮތް މިހާރު ކުޑަކޮށް މީހުންނަށް ރޭކާލާން ފަށާފިއޭ. މީގެ އެތައް ދުވަހެއްގެ ކުރިން މުށުން ދޫވި ތުއްތު ކުދިންކޮޅު ބޮޑެތިވެ ދާދާ ހެދުނީއޭ. މިނިވަންކަމާއެކު ލިބުނު ތަރުބިޔަތު ކަސިޔާރުވީއޭ. އިޖުތިމާއީ ޒިންމާއަށް އެދުވަހު ފަރުވާކުޑަ ކުރެވުނީއޭ. މަގޭ ދަރިއެއް ނުވީތީ އަޅާ ނުލެވުނީއޭ. އޭރުވެސް މިވާހަކަ ދެއްކި ބަޔަކު ތިއްބެ. އެކަމަކު އެކަންވީ ޖޯކަކަށޭ. މިއަދު އެންމެންނަށް ދިރިއުޅުން ދަތިވެ ދުނިޔެ ސަހަރޯވެރިވެއްޖެ. ރުއްގަސްވެސް ބަނޑުދަށަށްލައިގެން ނޫނީ ނުނިދޭ ވަރަށް ފަސާދަވެއްޖެ. އުފަންވި ދުވަހު ލޯބިން ބޮސްދިން ދަރިފުޅު އޭނީ ޖަލުގައި. އެދުވަހު އެކުއްޖާ އެހާ ބާރަށް ރޮއިގަތީ އެހެންވެ ކަމަށް ވެދާނެ. ދަރިފުޅު ޖަލުގާ އޮތީތީ މަންމަ ކުރާ ހިތާމައިން ކާއެތިކޮޅެއް ނުދިރޭ. އެ ފަޤީރު ހިކި ހިކި ހުސްވެއްޖެ. ބައްޕަގެ ހާލު އަދި މާ ބޮޑޭ. ފަރުޟު ނަމާދަކަށް ނޫނީ ކޮޅަށްވެސް ނުތެދުވެވޭ. އަހަންނާ މެދު އިހުމާލުވީ ކާކު؟ މަންމަތަ؟ ބައްޕަތަ؟ މުދައްރިސުތަ؟ ނޫނީ ރަށު މީހުންތަ؟ ކޮބާތަ މުދިންބެ؟ ކޮބާތަ އެދުރުދައިތަ؟ ކީއްވެ އެމީހުން އަހަރެން ހިޔަމަގަށް ނުގެނޭ؟ އިޖުތިމާޢީ ޒިންމާ އަދާކުރި ހަމަ އެކަކުވެސް ނެތީތަ؟ މިދުވަސް އައުމުގެ ކުރިން އަހަރެން އަތުގައި ހިފާނެ އެއްވެސް މީހަކު ނުވީތަ؟ މިއީ ހާދަ ހިތްދަތި ހަޔާތެކޭ. ހަލޯ، އަލީގެ ބައްޕަތޯ؟ ޖަލުން މި ގުޅާލީ އިނގޭތޯ. އަލީ މީގެ ކުޑައިރުކޮޅެއް ކުރިން މި ދުނިޔެ ދޫކޮށްފި. އަތުގައި އޮތް ފޯނު ވެއްޓި އަނބުރައިގަނެގެން ބައްޕަ ވެއްޓިއްޖެ. ލިބުނު ޝޮކާއެކު މަންމަ ހިތް ހުއްޓިގެން މި ދުނިޔެ ދޫކޮށްފިއޭ. ބައްޕަގެ ހޭވެރިކަމެއްވީ ދެދުވަސް ފަހުންނޭ. ލޯ ހުޅުވާލިއިރު ކައިރީގަ މުދިންބެ އިނޭ. ހިތާމަ ނުކުރުމަށް ބުންޏޭ. ދެރަ ނުވާން ވަޞިއްޔަތްކުރިއޭ. އެކުއްޖާގެ ބަދަލުގަ އެހެން ކުއްޖަކު ތަރުބިޔަތު ކުރުމަށް މުދިންބެ ލަފާ ދިނޭ. ތެދެކޭ. ހިތާމަ ކުރުމުގެ ބޭނުމެއް ނެތޭ. ވަގުތު ފާއިތުވީއޭ. އެކަމަކު ހިތްވަރު ކުރާށޭ. އެހެން ކުއްޖަކު ބިނާ ކުރާށޭ. އެހީވާށޭ. ތަރުބިޔަތު ކުރާށޭ. އިޖްތިމާޢީ ޒިންމާ އަދާ ކުރާށޭ. ފަރުދީ ޒިންމާ އަދާ ކުރާށޭ. ތިމާގެ ދަރިއެއް ނުވިޔަސް ވަރިހަމައޭ. ކޮންމެ ކުއްޖަކަށް ވިޔަސް ވަރިހަމައޭ. ދޮގެއްތޯއޭ؟ ހައްތާވެސް ދަރިންނޭ. ހޭދަކުރީ ނަމަކުރޭ ތެރިކަމާ އެކު ވަފާ ހާދަހާ ދަރިފުޅާ ވާނެ ރުންނަފާ މާދަމާ ނެތި ދިޔަސް ބައްޕަ ވާނެ އުފާ. އޭ މަގޭ ލޮލުގެ ނޫރާ ލޯމަރާ ފާނިދާލާ ނާނަޔޯ، ނާނަޔޯ. މީ ކިޔާ ނާނަޔޯ، އޭ މަގޭ ލޮލުގެ ނޫރާ ލޯމަރާ ފާނިދާލާ ނާނަޔޯ، ނާނަޔޯ. މީ ކިޔާ ނާނަޔޯ، އޭ މަގޭ ލޮލުގެ ނޫރާ